Ngechuchu rü Lewíca̱x naca rü namaã nachibüe i ngẽma i pecaduã̱xgüxü̃. Rü ngẽmawena taxtü ãxũchipenüwa naxũ ga Ngechuchu rü ngẽma muxü̃ma i duü̃xü̃gü rü naxca̱x naxĩ. Rü nüma rü nanangúexẽẽ. Rü ñuxgu ngẽma naxüpetügu ga Ngechuchu rü nüxü̃ nadau ga Lewí ga Aféu nane rü ínarüto rü mechawa i duü̃xü̃güna dĩẽru tüxü̃ nidexü̃, ínadexü̃wa naxca̱x naca Jomaca̱x arü ãẽ̱xgacügü. Rü Ngechuchu rü ñanagürü nüxü̃: —Rü chawe rüxũ! Rü ínachi rü nawe narüxũ. Rü ngẽxguma nangupetügu ñuxgu Ngechuchu mechawa írüto̱xgu napatawa rü muxü̃ma i dĩẽruarü deruü̃gü rü pecaduã̱xgü rü wüxiwa ínarütogü Ngechuchumaã. Rü ñu̱xmachi norü ngúexü̃gümaã, aixcüma muxũchixü̃ i duü̃xü̃gü nawe narüxĩ. Rü ngúexẽẽruü̃gü i Moiséarü rü Fariséugütücumüãrü nüxü̃ nadaugügu na pecaduã̱xgüxü̃ rü dĩẽruarü deruü̃maã nachibüxü̃ ga Ngechuchu. Rü norü ngúexü̃gümaã nidexagü: —¿Ṯacüca̱x nüma nachibü dĩẽruarü deruü̃maã rü chixexü̃ã̱xgüxü̃maã? Rü ngẽmaxü̃ naxĩnügu ga Ngechuchu rü ñanagürü nüxü̃: —Tama ya yíxema imegüxe tixĩ ya yíxema duturuwa̱xegüxe rü ñu̱xmachi i iḏaaweegüxe tixĩ. Chama rü tama nuã chaxũxü̃ na ngẽma i mexü̃güca̱x chaca rü ñu̱xmachi na pecaduã̱xgüxü̃ca̱x chaca.